Tiyo lobotulo hutiya ma'o wawu ma leliheyi lo lolihiyo tahu liyo ati. Ya botulo deli balihiko lendulu mali balihiko botu katune, tapi leli katune. Karena bolo ma duhengamilo taluhe uda'a ma melihu to bulotu. Patah boleh to to. Tima botu tutu duli ma bi kata upu lati jangan pengen di. Yan bo mola ngo taluhe pertama na. Tapi anu mama ini kami dia masalah he tiya mulidu. Mulidu he terus sih. Apa tapi? Saking oleh manusia ati lamilo, Pak. Tambahin air, nah.